Ungil sils el mer a rebek el chad el orrenges er tia el Cita and Julie Show. E mereng a suliu er a techall el kuk mo sebecham el mer tia el chelecha el sils, el kuk melemolem el mesaod a ikel ua el kerebil a klechibelau me a klebelau er kid a rechad er Belau, el di omeklatk er kid er a ikel betok el kid el meklou el chad el chad er Belau, me a dirrek el ngeasek a medengei el uasei ngera ikel dengar er ngii e dongetmokl e ng mo ngosukid er a rolel a klechibelau er kid. Me a teleteled el ngosukid me kede melemolem el mesisiich el chad er Belau. Uaisei, kmal mereng a sulem e Julie el omuchel er kid el mesaod er tia kid el tekoi er a klebelau me a klechibelau. E mereng a suliu er a rebek el omes e orrenges er tia el program. E solang e kmal dmeu a renguk el mesterir a rebetok el ngeasek er chelechang el sel dorael er a kuk di kuk er a skuul e te kmal uase sel tekoi er a Belau el mildung a ngera belkul. Me sel dul uase sel dorael er a omengull el ngera belkul a dongull. Me ng kora ta er a mekngeltengat el uase a romes e orrenges er tia el program a dirrek el kuk omdasu el kirel. Yes. Me ng kora diak di le kid el ta er a ngeasek me te omdasu el kirel el uase ng dirrek el kmal sorir el mesuub a tekoi er a Belau me a klechibelau. Me ng kora diak dobes er sel ngii a kora di el mo er a tekoi el uase kede chad er Belau, me kede mera el mesuub el mo ungil chad er Belau. E ak mera el uase dungil chad er Belau, e ak dungil chad er a beluulechad. I see. Me tia el de kiei er ngii el beluu. Me ng tia kid el discussion er ngii, el dengar er ngii a ak mera el uase, ng diak di le kid, kede kuk mo mekedong er a rebebil el mei me te kuk tokuni er a ngeasek el tir a dirrek el kmal meduch e ulsemuul er a ikel ngar er ngii el urerir el kirel a beluu el tir a sorir a semeriar el kiei er a chelsel. E kede kora ngeltengat er tia el uase ng ngar er ngii, ng diak a skoki. Yes. Er a chelecha el taem me kede kora sebeched el mes a ikel kuk kora kirel el kutmeklii er a beluad e solang e remurt el oureor el kirel. Aisei, ng soak el dolemolem el lmuut el dmu ikel eai el ua el kora dolel a tekoi er a Belau, fundamental principles er a Palauan culture. Kede uase ng dolel a tekoi er a Belau, me a lechub e ng ikel tekoi el dengar er ngii e dengar er a chelsel e ng ngosukid el mo ulsemuul e ungil chad er a Belau. Me ng ngar er ngii a tekoi er a respect, tekoi er a omengull, me a tekoi er a ngerachel, responsibility, me a tekoi er a ureor, occupation, me a tekoi er a blekongesenges, obedience, e ak melemolem el, okay. Okay. Visits to kin, to others, tirke el kuk oldingel er a rechedad, el making connections, klengariourreng, klengariou, humility, care and compassion, sel kerekikl er a rechad, e merekong e a omerelled a tuobed el okiu sel tekoi er a kerrekikl el uase kede ngosuir a chad el metacherbesul, kede omeklatk er a chad er a bla lobes er ngii el tekoi, me a dirrek el sel concern for others. Kede blechoel el mesa a chad el mla mo metacherbesul e merekong e mo ngosuir, me a lechub e kede mo ngii er a rechad el kuk olengeseu er a ta, kid a ikel eai el kora ua el fundamentals of, principles of Palauan culture, me a lechub e ng dolel a tekoi er a Belau, ikel di, dodael a tekoi er a klechibelau er kid. O, a kora lmuut el kora di, kede kora di omelekl, e ungil a domelekl a ikel meklou el belkul tekoi. E solang e kede kora ngeltengat el sei kid el, ika kid el bla mames, mo mames el tekoi a tilobed el llechukl, me ng ngar er a honger sel, er a chuodel volumes 1, bai, tirke el luches er ngii a historians, 1995. E ta er a honger el skuul a ousbech, el kirel a osisecheklel a, ng di ke menguaiu el kid el dodai, e solang e ngar er ngii a lmuut el kmal omesodel el mei er a, me se ng mekerang a dolecholt er a omengull er a, er a beluu me a telungalek me a blai me a rekuk ongalek, mekerang a dolecholt a ikei kid. E solang e me aika di uleklatk, e sulir el kora mekekerei el tekoi, ng di meklou a belkul el uase tekoi er a omengull a di merael er a rael, e a remeklou el mechas a uase lak morael el kora di rael el chelechol. Ng ua dorael er a chelechol. El kora di telbed el diak el do kora kmal telengelingel el uase ke telengelingel el merael er a tkul a rael. Me se a klou el chad el merael el bedul kau e ke kuk mo tuchakl e mechei a klou el chad me ng merael. Ng kora mekekerei el tekoi, ng di ikei kid el kora di uleklatk el uase ikei kid a bebil er a teletael el kuk, alingak a kora teletel olsisechakl. Ng di kora di uleklatk e. Kede di omeklatk, le kede di nguu a tekoi er a omengull. Kede mengull er a rechad, kede mengull er a remeklou el me lmuut er a rengalek, kede mengull a delengchokl, kede mengull a telungalek, kede mengull a ngar er a klalo, a dellomel me a ngerang, me a ngerang, le ngerang. A dellomel kede kerekikl, ng diak di morael el tomot me a dellemelir a rechad. Me a lechub e kuk di morael el tmuu a delul a blil el ngar er ngii a, kid a chad er a Belau a kldmokl el uase, obo er a blil e, ko ki ua er se er a orengodel, ng diak di morael el mo er a uchul a orengodel. Kid a chad er a Belau, me a bebil, aika bebil er a kired el mei el me otobed e ng mla change a architecture, ng mla change a teletelel a debo kede ora blai, ng mo er ngii a two story building, a three el mo er bab, oi. Me a rokui a apartment. Me a rokui a apartment. Ngar er a sel orengodel, ngar er a uchul a orengodel. Aike kid a kirir, ngar er ngii a remeduch el sebechir el kuk ta er a taem e te me er tiang, ngosukid el smaod. Ng di sel doruul er ngii el kora olengeseu a uasei, ng mo er e a tekoi er a omengull a denguu el mei er a uldesued me a rengud er kid el meklou el mo er a rengalek. Me sel morael er a rael e ng sebechem el mengull er a rechad el mengull er a llach er a rael. A llach er a, bek bedengel a llach a dongull. A kumdasu e ikei kid a meklou a belkul el tekoi, me lmuut er a tekoi er a, kuk denguu er a tekoi, let's say, mesei me a sers, ngar er ngii a teletelel, me a rechad el ngar er a, ngar er ngii a teletelel, a lak cheleuid a ngar er a mo el taem e kuk, kemiu er a rechad el dorokl ngar er ngii a delach, ngar er ngii a ikel basio el kuk di rechad er ker a mo er a chei er ngii, e tia kuk le kemiu er a rechad a lebo er a chei e ng kirir el olturk. Me kemam a rechim el keok a ngar er ngii a delach er a uots, me a delach er a umerang, me a delach er a, ke ng diak di morael, morael, diak mo, lak mad er sel basio e ng diak bo er sel klan e ng diak bo er ngii. Aike kora mle meklou a belkul e kora dirk ngar er ngii, ng di, el diak de sal remenges, de style el meklou el chad a lemedengei. Ng di ng ungil a du le ng ochotii el uase kid a omengull a mle part er a teletelel a siukang er kid el de mukeroul er ngii. Di ngar er a mo el taem e kede di mengedecheduch aika el tekoi el mo er a ngeleked. Dimlak el sal di llechukl. I see. El a kid a mera er ngii a kora di omeklatk, kid a di omeklatk, le kid a mo kora dirrek el mesuub. Kede mesuub, e kuk ngar er ngii a bla rrenges er a remeklou, me kede mei share. Alta ngar er ngii a ngar er a orrenges er tiang, e a ta er a taem te oudengua el mei el uasei, tia kid a ki mo semechokl er ngii me a lechub e te uase mluut el smodii tia kid el ta er a tekoi el lmuut el mo komakai. Sei kid a ki mrurt er ngii el uase te kora di mo bebil er a tekoi el kora mo di, di le kede mo mesuub er tia el beluad me a teleteled me a siukang er kid me aike el doruul e kede ungil el chad er a beluu, chad er a beluad, el kakull, e diak a ngera el detemellii el kuk mo er a ta er a rechad. Uaisei. Ng chelechang el uase kede kekerei el beluu me ng ngar er ngii a llechul a rokui. Ta er a klou el rubak e Julie el kmal, el kora mekltkak el uasei ng mera el diak a dibus er kid, ng di ngar er ngii a llechul a rokui el tekoi. A denguu er a melidiul me ng ngar er ngii a llechul, me a denguu er a beluu me ng ngar er ngii a llechul. A debo er a daob me ng ngar er ngii a llechul, me a delongelir a rechad me ng ngar er ngii a llechul. Me ng kora ta er a tekoi el uasei ng diak a dibus er kid, le kede beluu. Sel bo kletkii sei kid el tekingel ngike kid el rubak el mellomes a rengul rubak, e mla mo dibus er a delongeled, e ak kmal kora, ngka a padre el Felix, a rechad a di medengelii. Ak kmal kora mo semeriar el uasei ng mera el tekoi. Ng di ngar er ngii a llechul a rokui, me kede di mo meduch el kiei er a chelsel a beluu el uasei kede ngar er ngii a llechul, e me kede oltirakl a llach. E solang e, le ng diak a llach a kirel el ungil llach e sebeched el otutii. El lsekum me ng kora diak el sebeched el oltaut, e ng locha diak el sal ungil llach. Me ng kora mle, le kora omdasu a ikel, kua, ua ika kid el mulsaod er a luasei, tekoi er a omengull, el lsekum kede kullii a tamatang el bo er ngii a llechul a beluu, e kede kullii a llechul a beluu. Ngera me ak kora sound el kora mal olsisechakl. Aika, a kora di dekauklatk e, me a deleuill er a rechad e. Le ng kuk ta er a taem ak mo dechor er a ta el mechas e ng uasei, ng kora suebek a renguk a bo de ngoit a chad. Me se te kora mo el mo, Belau a sal mal mo mechesang e, mechesang er a ureor, mechesang er a rokui el tekoi. E kele de bo de ngoit a chad me ngak a mluut el smodii tilechang e ikel mechang er a belkul tilechang. E ng kuk smodii el uasei, a lebebil e kede meral mo mechesang er a kuk di delengchekled. Me sel kora bo lsecher a chad e kede kuk a mekletkid e mekar el uasei, e a ngatang a mo dibus er a delongeled. Me ng kora ua ia el kuk meklatk el kmo se, ng mera el klou a belkul a deleuill. E a ngii el rubak a kmo el uasei, padre a kmo se, kid a kmal di ngerang me a kmal rengud. Merang e, tia kuk kora me kede kmal kerekikl er a, ng locha sei kid el kerekikl er ngii er kid el Belau, me kede kmal dul uasei, tirke el kora mo kangkodang el mei, e uasei ng somam el lmuut el mei. Ng ungil a beluu me ng klebokel, e ng di rechad a kmal ungil a blekerdelir tirke el kuk ble lmit er tir el cheldecheduch e te kmal kora mle semeriar el uasei ng somam el lmuut el eko er Belau e le ng tirke el chad el ki ble ng kora mesterir a kmal el sorir. So, ng kora ta er a tekoi el mera el kora soak el rongesii. Uaisei. Me kid a chad er Belau a kot el ngii, te chad er a dmuil. Sel lsekum a chad a mei, e a kot e kede oker el uasei, ng kangtachel el mermang, me kede mo medengei, me kede ngar er a ngklel, e merekong e mengedecheduch er ngii me a lechub e kede acknowledge er ngii el uasei ng kangtachel el mermang el di ngar er kid. Klou a belkul a dekaudengei, imang. Uaisei. Uaisei. Sulang. E a ta er a klou a belkul e sel ta el diak dobes er ngii, a uasei a rechad a kmal meklou a blil, me a rebeluu a meklou a blil. Me ng uchul me kede kerekikl, kede kerekikl a dolekoi, e me a behavior a rengalek a uchul me ng diak el kirir el di oldiu el melel iuekl, kede oltang ngar er ngii a remechuodel el mechas el smecher me a suelebang me te mo mechiuaiu, me a lechub e te ngar er ngii a rubak el longetmokl a blsilir e te mo omesoil. Me a rengalek a kirir el medengei el uasei ng mla temel a sueleb, me ng itut a mechiuaiu, e tolechoi a mechiuaiu, me a lechub e ng kebesengei e te meruul a blsilir a remechuodel. Me ng aikakid a mle meklou a belkul el tekoi el diak di dekora di mengerodech. Diak di dodedong er a rael. O, e ng ngar er ngii a temel a ua ikakid el tekoi me a lechub e ng te kuk a rengalek el sechal a medengei el uasei a leko sel lengar er a eis e a sebechir el oldiu e mengerodech e mengerekes, e ng di sel de meremang a blai e ng diak. Me ng aika kora mesa a tung e aike el kuk tekoi er a rengalek el sechal a mera er ngii sel kuk leme tirke el rubak el me mengedecheduch. E te mo olt a betok el, te kmal betok a lsekum rubak er tia el beluu. Ng di kid a kuk redil a sel tekoi er a olengeseu er a ikel expectation a ngar er a mong a dengalek e kede olengeseu er a remechas el omuchel er a mekebekakl el ureor el mo kuk mo er a ikel oberaod, el mo kuk mo klou a ngar er tir el mo kede mo kuk ngerachel er a, bai kemiu el kuk tekoi er a cheldebechel. A tekoi er a kedul a ureor er a beluu me a lechub e ng kedul a omellemel a dellomel el mekerang kelir a rebetok el chad. Ng uaisei kede mal kora mo semeriar el ng sel kora omtab er ngii a uaisei ng mera el oeak a klou er a rechad. A kuk ngalek e ng ngar er ngii a ikel kuk ngerechelel a ngalek, e me a kuk ua ng telang, ng ngar er ngii a ngerechelel el mo, me a lebebil e kede ngalek e, ngak a ngalek a kmal kora mle soak el kora lmuut el kora uaisei ng kirek el mekerang. Ng di ng mo er ngii a taem. Mo er ngii a taem el ng diak di de kiu el ngalek e douriul a urerir a remeklou el chad. Le me a rechad er a blid a blechoel kora uaisei, hal tilecha diak el sebechem el kid er ngii, le ng hal a techang e ko kid er ngii. Ng kora mle klebechel el tekoi, e me se ng kora se tia el, ng kora mal ngar er ngii a urerir a rengalek. Me a lechub e ng diak de expect er a rengalek el dirk kekerei el tolechoi e mo merael, e ng dirkak el sebechel el mo merael. Ng kora uaisei, e sel kora omtab er tirka el kuk telad me aika el er sel taem el uasei te mal kora blechoel el uasei, hal tir a dirkak el sebechel el mo meruul er ngii. Ng kora, me ng uriul a kora me metik el uasei ng mera el tekoi, ng kuk dirkak el sebechek el mo er sei. Me a kulei a chad el mo er ngii. A kora a lotkii, me a lechub e kede kuk mal mo, me a lebebil a kmal soak el olengeseu el mo dmak el se er a rengalek, kuk lak a bebecherei. Le omdi mengesuir ngak el mo metitur el mengedmokl a loruul. Ng kora kekerei el tekoi, ng di ng kora mekletkak, e kuk mekletkak er tia el ta er a cheldecheduch er a biology class. Ngka el ngalek er a skuul a oker er a, me a kusbech er ngii er a class, ngka a oker er a sensei. Le ngka a kekun el ng kirel mo ua butterfly. E ngka el ta er a student a kmal orreched, le ngka a kmal ochotii a butterfly el kmal klebokel. Ngka a kmal mlo sokol ngka el, me ngka a nguu aika el, tia el cocoon. Me a bo el kukuk e ng medengei el dimlak lsebechel el suebek. Me a sensei a kmu er ngka el ngalek el kmo se mle kirem el mecherei, me ng struggle er tia el, kirel ngar er ngii a telkib el ongitituk er ngii er tia el blil, e sel letobed e ng butterfly. Ng kora mle kekerei el kora aika, me a sel bebil er a taem e ng kired el kora ngar er ngii a dongituk er ngii el kora struggle, me ng sebeched el mo butterfly. Le ng, e a kora di ousbech er ngii el uasei no pain, no gain. Ng kora ta er a tekoi el kora bebil e ng meringel, e a rechad er a Belau a kora kmal millai a meringel el tekoi. Sel kora mekletkak er sel, ngike el mechas el uasei aki mle somam el kmal mo ungil, me aki remuul a subelam, e lmuut el me ngmat aike el kora klekedellir tirke el smecher me a sel obengkel a di ruuldak. A kora kmal mekletkak er sei kid el kora se ng mera el tekoi. Ng kired el lmuut el go the extra mile. I see. Kired el kmal. Ya. E ke kora ousbech er a example er a, ke ngerang tia el mo bangikoi. Tia el cocoon e mo butterfly. Se kora belkul example e a rakel ke ng kmal mechas a renguk. Le, first of all, e ng melai a tul. A kot e ng melai a tul. I see. El mo ngke kid el kora mengeldedoi. E a ulebongel e ng mo butterfly. O, e, Se mo bangikoi. O, mo bangikoi. Ng kmal fascinating. Ng klou a belkul el tekoi. Me ng chad me kekerei kede mesuub, me a rechad er a blid, e ngak a kekerei ng kmal soak a mekedong el mlo oles, me ng tela el lemedobech a chimak. Oi, le ng bebil e diak dorrenges, ng di bebil e sel dobech a chimam e kau a medengei el uasei om handle a kmal mekedong el doles e ng kirem el ua kerang. Oi, me ng osisiu el teletael, a ta er a, like, experience er ngii el kora mle mechas a renguk er ngii as we speak. Ngak a okedei me a derengel a rekik, diak, lluich me a derengel e ak mo bechil, e kora, ak mo bechil e merekong, me aki bo er a mechesang, e ngar er ngii a klou el auntie er ngak, e a bo lomii a kall, e ngak a menga er tia el kmal klou. So, kede medengei el uasei a tekoi er a mechesang a uaisei kid. Sel lomii a kall e ng tirke el bechil el ngalek er a blai e mo er ngii a kelir, le ng ngar er ngii a lebo er ngii er tir el mo er a rechederir a rebecherir. E a kuk diak el meklou el redil e ng di debecherei. Oi. Ai, ak kora speak from experience, e ng se kid a ta er a moment el kora mlo mechas a renguk er ngii el uasei, o, ng tiang me er ngak. Well, ng me er kau, ng di ngar er ngii a lebo er ngii er kau. I see. Oi. E me a lebebil er a taem e kid el moment el actual, el kede ngar er a mechesang, e kid a learning point el me er kid. Betok a mle learning point el me er ngak er a kuk merael el me klou. Especially sel lak a bechiil e bo el mla bechiil. Ng di kuk change a status er kau, kid a, uaisei, Belau, uaisei. Kmal merang. E me ng ka auntie er ngak a kuk di er a mechas, e aika el meklou el kall a diak lebo er ngii. E ngak a kot e ak uasei, ngerang, ng ka kid el mechas, diak lebo er ngii, ng olab el mo er a ta, ng ko er kau, le kemiu el bechiil a mla mo er ngii a, kuk ngar er ngii a lebo er ngii. Aika kora meklou a belkul, e bebil er a taem e se er a tema me a bebil a ngar er ngii a mle unspoken. Kede di omes e me ko e meruul e. Uaisei. E sel ngar er ngii a mechesang e kid a mo kora ngar er ngii a ikel uasei, o, tia mle uaisei. E le tekoi er a Belau, e a kall a bechiil a udoud, e kid a kora mle teletael. Ngii a actually me a lebetok a limosk el mechas. O, ng kmal mo kuk mo ikiterir el mei. Kora soad el mo ikiterir el mei, me a dirrek el long story a teletael. A siukang er a Belau el teletelel el uasei sel redil e ke mengetmokl er a kot el oldingel, latk er a rechedam. Soak el dulii sei le sei, se ta er a tekoi el kulerrenges er ngii er a kekerei el meklou tirka el grandmother, grandma er ngak. Kot el omdasu er a ochedal. Oi. E kid a dirrek el kora tekoi er a klekristiano kid a ngar er ngii a kot e dirrek el ngar er a chelem me a rengeleked. Oi. E me a bechiil, me ng di tekoi er a Belau a kot er a rechedam. Me a rengalek el sechal a kmal kirir el medengelii sei, le sisters er tir a kot el omdasu er tir. Sel lsekum ng ngar er ngii a ngerang, ngklel melutk er a tir, e a resister er tir a mla mo ouedingel a uldesuir el kirel. E sei kid a kora klou a belkul e le a rengalek el sechal a diak el desal medengei el uasei, kede mengedecheduch er tir sel lemekekerei, until sel kul me a bechiil e bai el dioll a a becherir el mechell, e tir a mo realize el uasei, wow, a tirka el, a tirka el ua me a remark el di bla tomdasu. O, oi, oi, a sei. Bebil er a taem e ng klou a belkul a beforehand e dongedecheduch el story er a rengeleked e, I'm sure, oi, sei, a tang ngar er ngii a remeruul er ngii, kemam a blimam a lebebil e ng yes and no, di or el uasei ta. Ngike el blechoel el oker a betok el tekoi a mla betok. E a diak el sal sekerker a lebebil e ng diak el sal mla betok. Uaisei, o, e se ko a kora be kmal Belau. O, e le lak mo oker e ng diak a ouchais er kau el ngar er a mong e ng diak di mo ouchais er a chad el diak el interested el orrenges. Uaisei. Sei kid a le ta er a taem el me ko er a se. Mengedecheduch er tirka el ngar er ngii a particular el ta mengedecheduch er ngii. E me kora, me kora, kid a ko a mle comment er ngak. Me se, ak tia di ngok, ak di ngok er a blai er a bek el sils, me ng ngar er ngii a soal el oker a tekoi el me er ngak. Oi. Klou a belkul tia el tekoi, oi, se uli leng. Leng diak di longedecheduch el mo er a chad el diak el soal el orrenges. Sei kid a lok, kuk ngelii, ak kora dulii, ak kora meruul, betok a bebil er ngak a rechad, oi. Uaisei, sister, se ngak a di, sei kid a bla kudengelii el uasei. A lak mo oker, e ng diak el blechoel a rechad el kmal explain el me er kau. Le aika el tekoi a mekreos. Mekreos. Oi, mekreos el cheldecheduch. Mekreos, bebil e ng ocherau aika el tekoi. Oi, me ng diak a chad el kuk di melekoi, mengedecheduch el mo er a chad el diak a soal el orrenges. Oi, me ng, e le kid a kora mla mo kora ingebard. Me kid a tia el ngar tia el mengedecheduch. E me ko e osisiu el taem, e ngak a diak a diak. Me ng se kuk tekoi er a rechad el oudui e ng diak a diak. Ng di, ng mla mo, kede mla mo ngodech el beluulechad, ng mla mo sebechel el di ungil a de share a ungil tekoi me a bebil er a rechad el orrenges. E le sei kid a kumerang er ngii, me ngak a ta er tirke el chad el merael a kisa, a chad el meruul a diak el ungil el omeruul, e a kekerei el ngalek, especially ak stop e me ko smecheklii. E me lmuut er chelecha el taem el 69 a rekik, ng dirkak a ta el buik, ng ngekebil el metechakl er a bad, me kid a omelekingel me ngak a smecheklii. Me sei kid a ak appreciate er ngii el I see. Kuk mlo kora el di omes, omes a meklou er a chad er a blik el bebil a stu smeklii a chad me ng kora mlo ua kbimokl el meruul er ngii el tekoi. I see. E soak el, e soak el meruul er ngii el tekoi. In the interest a ngosuir a kuk ta er a chad. Le ng betok el chad a ngilsu kora el meklou. I see. Kuk mla mo betok a kdu. Ng diak, ng kmal di ungil. Ng kmal di ungil. Ng kmal di ungil e tia a kora kauklatk. Le ke mengedecheduch e ngak a dirrek el kora oba e kuk tingel a delak me aika el kuk bebil a uasei, ngike el diak loker a diak douchais e le ng diak el semeriar. E bo de seketii e de semeriar e diak doker. Me ng sebechel a chad el smodii el mer kid el aika el, ua aika el molekoi me aika el lolekoi el meklou el mechas, se aika el tekoi a mekreu se. Me a kuk cheldechedechal a ta er a obliil a kuk tirke el ngalek er sel blai a kuk medengelii a cheldechedechir me ng kora diak di le dua sei ka public information. Di el ng kora ua ia el kired el ouchais a ungil tekoi. Me a lsekum ungil tekoi el subeklii a telungalek, ng kebliil, e doruul er ngii. Me ng aika kora di kaukuak el omeruul me a omelekoi, a dolekoi ng kuk tang, me a doruul e ng kuk tang. Ng kirel tia el omerelled me a omelekinged el mo dmak. E solang e, kmal mo mesisiich, e mngil a beluu. Ke mengedecheduch e ngak a kora mo klatk aika el story er a Belau, le ngar er ngii a rua cheldechedechal a mechut el dil. E kmal ngar er ngii el cheldecheduch, el kmal, ngike el ochedal, ngike el ngalek el kora kmal misang er ngike el ochedal a lechub e ng kmal ngilsuir er a, ng uase me ngak a di mechut e ng di kredil. Me ng rirellii a urerel a klerdir er ngii el sobeklii a ochedal. Me kora bebil er a cheldecheduch el kmal kired a lmuut el mei e kora omelekl. Choi. El uase ngka kora di mechut el redil altang el mekngit a medal, ng diak a ngar er ngii, a lechub e ngka ngii me a bechil a blak a rengrir el oureor el mengiis me ng kmal omdasu er ngii. Ng kmal klou a belkul sel. Aika kmal diak lak er a osisechekled er a blai me a le uase ngike el chad el betok a ru sisters er ngii a kmal ungil besul. Ng di ng kuk el chelecha el taem e ng sebeched el ousbech er sel kerebai, e dirrek el ngar er ngii a lmuut el bebil er a beches el kede kuk uase a rechad a ungil a urerir, sel kuk contribute el mei er a telungalek. Me a diak di le uase ng udoud a melekoi. Alta ng locha sebechel sei kid, ng di tia el kora mo dum er a rechad e olengeseu. Me a di chad el mo dum er a ta er a rechad a kmal klou a belkul. Kuk a dimlak sal kmal melechesuar, ng di sel kuk ua ngar er ngii a me, e ngak el kora mle, kuk a di dilubech a chelsengul a ochedak, me a lechub el mlad a ochedak, a kora kmal mekngeltengat el uase ak meral mesaul a rebek el chad, dimlak kudengei el kmo el uase, dimlak kudengelii tia el kuk urerel ochedak el mo er a rebebil er a rechad el diak kudengei. E me le dum el ng mlo smecher, mekerang. Sei kid a kmal, ng kora ru mo rutich a renguk el kuk bebil a omeruul. A ltak medengelterir, me a lechub e ng diak kudengelterir, tir a me dum, me a lechub e te odersii a ngerang. Meral mechas a rengud er ngii. Kede di mereng a saul e. Mereng a saul. Mereng a sulel a Dios, mereng a sulel a rechad el ngar er a bita er kid el. Uldesuel a belkul a, ka belkul a tilak er a melemelatk el uasei. Kmal klou a belkul a dirrek el sel tekoi er a ktai uedingel. Oi. Me kong, e sel tekoi er a ktai uedingel a dirrek el connected el mo er a sel tekoi er a medengelterir a rechedam. Le omsend el taem e a rechad a kot e tomuchel el oldingel a rechederir le sel de mekekerei e ng diak dodengelterir a rengud el chad, kede mo omsend el medengelterir a rechedam. Sei kid el oldingel er tir a klou a belkul e ng kede mo medengelterir me tir a mo medengelkid. Oi. Me sel uriul el taem e, el bo er ngii a chelebuul. El kora meluut er kid, kora meluut er a particular chedad, mo chedad el tang. E merekong e, ng ngar er ngii a rechad el me dum. E kid a kmal kora mo melatk el uasei a di le te meral mesaul er kid. I see. E kuk klou kid, e sel kuk klou dum er a kmo ng tang. E me ng sei a klebekelel a klebelau el mo er a tekoi er a bltikerreng. Me a uchul me ng klou a belkul a dodengelterir a rebebil er kid, me a relationship er a. Sei kid a kora soak el, okiu tia el program er kid, e ng kmal ungil a rengelekel bo el blak a rengrir el mo dengelterir a rechederir, a chedal a rengrir, me a chedal a rengrir, bo el sebechir el connect el mo er tir. Aika, ak kmal ngar er ngii a ollachitnger, aika el bla mdung a ollachitnger el tekoi, a kmal ngar er ngii el uase, a chimam el mo odersii, ng chimal a chad el odersii. Me ng kora klou a belkul el tekoi el mer kid el chad er Belau, el uase chimam el mo odersii, chimal a chad el odersii. Me kede kora, ng kora kaibebitek, me sel uase, ikal tekoi a kaibebitek el. Me alta ng diak dodengelii ngka kid el chad el mer kid, e diak modengei el uase kumlot ngelii. Me ng kora kekerei el tekoi, e. Di kumdasu e sel klebelau, sel spirit er a klebelau el ngar er ngii er kid. A uchul me ng kid uase, omungil el chad er Belau, e kungil Kristiano. Ng kora ta er a tekoi el uase, merang e, ng di kede mo obes, me aika di kau klatk er a delongeled, el kora kmo aika ungil el du, e ungil tekoi. Ungil tekoi. Ungil tekoi. Di lmuut el mer sei kid el dodai er sel ungil tekoi. E kid el ua el dodai er a kerebil a tekoi er a Belau. A omengull me a ngerachel me a ureor me a blekongesenges me sel oldingel a rechad, ungil mengedecheduch, ungil kerekikl. Aikang a ngike el mo ngar er ngii a chelebul el mo er ngii kede mo duum er ngii. Aikang a medal el ikaikid a sel doruul, e ikaikid a kuk mong e sel kuk bal temed, e a rechad a dirrek el me, me a lechub e ng temel a ta er kid, ng ta el dimlak el oldingel, ng di kid el uleldingel el mong. Mo, se kid el tekoi er a ungil tekoi a klou a belkul e ng ua el ngar er ngii a eltel. Uaisei. Ng ua el ngar er ngii a eltel, kora ua el litok el mong e mei. Kede meruul er a ungil tekoi el mong e ng meliuekl el mong. Ng dirrek el omusin tel taem e sel doruul er a ungil tekoi, kede meruul er ngii el ungil. Ng di kede medengei el uase me sel mekedmokl a ungil tekoi, e ng di blechoel kuk ngar er ngii a ungil el okiu el uriul. E le ungil tekoi a meleketek er a rechad. Uaisei. Sei kid a melisiich er kid, melisiich er a tekoi er a klaukerreu me a klaubeltikerreng, klechubechub me a budech, aika kid el Aika a kmal dodai er a tekinged a rechad er a Belau. O, e. Yes, e. E merekong me ng dirrek el uchul me sel mekl a Kristiano a mle beot er a rechad er a leme Sudani aika ngar er ngii. Ngar er ngii. Aika kid el dodai er a tekoi er a Belau, aika me a klou a belkul el tekoi el ng outid er a tekoi er a rua beltikerreng, me a klechubechub me a budech, me a ngerang, ng diak el beches el concept, ng diak el beches el uldasu me a reng, tekoi er a Belau, tia el tekoi er a reng, a klou a belkul el mer kid. Kede kmal mereng a saul er tia el program. Kora kekerei el program, kede kuk di melekoi ikel mekekerei el tekoi. Domdasu e ng ua el kora sengel a ungil el omeruul. Uaisei. Rullid me kede mo smooth er a ungil el omeruul. Uaisei. E diak kede meruul, meruul a ungil el omeruul. Ia. Bai klou a belkul a ungil el omeruul. Klou a belkul. Ua le ngosukid, ngosukid er a ta er a chad, smisichii. Uaisei. Me kede mo ungil chad, a ungil chad, el chad er a Belau a beluad a mesisiich. Me a sel bo el ungil chad a beluad a mesisiich, a rengeleked a mo mesisiich. E te omes a ungil el omeruul, e ng diak di lorrenges, te mo omes a ungil el omeruul, sel melekoi er ngii el uase, ng diak di lorrenges er a tia el tekoi el uase ng ungil dokerang, te omes er a omeruul, me te mo. Ole kid el Belau er a kmal ngar er a mo dimlak el sal, dimlak el sal di mesaod e di melekoi, e di kede blechoel kora ousbech el meruul a tekoi e solang e me ng mei a chemolt. Me se er a le kuk ngar er ngii tirke el kuk chad el mesuub aika el uase kemiu el chad er a Belau a ngera, ka le kuk tosuub er kemiu. E me ngak a oker el uase kam translate er tia el mo er a Belau me a ku a Belau a uase, me kede kuk saod er ngii, ng di kirel el obengked el omes aika el doruul er a bek el sils e mo, le mo se ngera siukang. Me ng kora se kam lmuut el kora er a kerim, me ngera soam el mo medengei el kirel a siukang. Ng kora mle ta er a, me ng kora kekerei el tekoi el, kekerei el ker e ngak a kora lmuut el kmal omdasu el kmo merang e ng uaisei a kerous el, a siukang a tekoi er a Siabal, el uase ngike el tekoi el moruul er a bek el sils. Ng di kuk tekinged el Belau el lektubs. Di tia el uase, ng kired el, me ng uase, a cheldecheduch e ng tekoi er a cheldecheduch, a kemeldiil e ng tekoi er a kemeldiil. Me ng kora telengtengil aika el, tia el klebelau er kid, klebelau el kora bebil er a uleklatk el uase el taem er kid. El tang el kuk mo ta er a sils e kede kuk open el kuk kirel tia kid el kuk di omsaod a. Ai el kora mle, uaisei a siukang, aika el lektubs el omeruul e mla mengodech el tia kid a uchul. Ta er a ungil discussion el kuk ta er a taem e ng sebeched el. Kede kuk ngodech tia el program e ng bo dosal mo er seikid. Ng ngar er ngii sel mlo ko er ngii el sel quote er a tekingel a Padre Felix. Oi. Aika el beluad, aike el rokui el klekedall a ngar er a chelsel el ngosukid el mengedmokl a delengchekled. A lebo er ngii a mondai, a problem, e ng ngar er ngii a rolel me a teletelel e kede, te kutmeklii sel tekoi el mo ungil. Kede mekerur, kede sumecheklii, aike el tekoi er a Belau, aike el rokui, tia el ileakl el beluu el ngar er ngii a tekinged, e ng kldmokl el ngar er ngii seikid kid a ngeltengat, el ngar er ngii a teletelel me a rolel a donguu er a tekoi er a ngar er a conflict resolution. Ng ngar er ngii a teletelel a domals er a rechad, e ng ngar er ngii a teletelel a domeklemalt er sel lals el kede meluked er ngii. Tia a rrungel beluu el di ngar er ngii a, ngar er ngii a rokui. Tia kid a dibus, tia kid a dibus. Bai kid olengesonges. Kid a bai olengesonges. Bai kid olengesonges. Kede kmal mereng a saul e ng mo ta er a taem, betok a rengul semuul el ngar er a beluu el di titiriu el mei, e te kuk lmuut el mo mengedecheduch e mas me a Rubak el, me a klou el chad el mesaod er tia kid el klechibelau el tia el dodai er a beluad el kmal ungil, diak el kired el tomir, diak el kired el metom er ngii. Me ng diak el kired el tomir le ng seikid a kora lampang er kid e stamp er kid el uase a lsekum kede mera el kede soad el kmal uase kede chad er a Belau, e kede mo er sel teletelel me a omerellel. Omerellel a tekoi er a ungil tekoi el mo er a rengar er a bita er kid me a telungalek er kid. E a telungalek a ta er a kmal klou el kuk tirke el mesuub a rua sociology el kmo se ng unit of society. Me ng so ng omuchel a rokui el tekoi er a telungalek. Me ng kmal klou a belkul a ungil cheldecheduch me a ungil omeruul. Diak di cheldecheduch, omeruul. Me a tekoi er a ngerachel. Sei kid el tekoi er a ngerachel a rengalek el ngar er a telungalek a di mekekerei e ng ngar er ngii a ngerechelir. Sei kid el kuk ta er a klou el tekoi el, e kora mekekerei e telengtengil el lomedebades er ngii a kekerei el mo lmuut er a tela er kid el mo er a tela er kid a di ngar er ngii a ngerechelir. Kmal klou a belkul sei kid el tekoi er a ngerachel. Me ng diak dobes er a, le lak e ng mo diak el mekedmokl sel kuk ngerechelel ngikei kid el ngalek. Ng kora uai a bo le absent. Me a absent er sel ngerechelel me a urerel. Meleketek er ngii el mo ungil chad e mesisiich. Klou a belkul a mo lekoi er ngii e mera er ngii a tirka el chelimosk er a tekoi er a Belau. Ng dirk ngar er ngii a dirk kiei me ng klou a belkul a dirrek el osiik a rolel, el ourel obengkel a education, PCC, me a lechub e tia kid el Steinbach, aika el kakerous el station, mo er ngii e merekong e sel omesubel a tekoi er a Belau er kid, klechibelau, me a klebelau, me aika el di tekinged el dolekoi, me ng kora di melekoi me ng diak a bo di do merael, me le kid a di ngar er ngii a tekinged. A enter er kid e sebeched el dousbech e a rengeleked a mo lsemuul a chad er a Belau, el melekoi a tekoi er a Belau. E merekong e sebechir el kuk suub a tekoi er a English me a tekoi er a Siabal, tekoi er a ikel beluu. Me ng mesaul er tia el station el kongei er kid, me ng ngar er ngii a Cita and Julie Show. Me ng mesaul el tia el techall el mo sebecham el me kuk share e mesorrenges a aika el tekoi er a kausisechakl er aika el mekekerei el tekoi el meklou a belkul. Me aki kmal di mereng a suliu el rokui el mo sebechiu el me se orrenges er tia el TV. E mereng a sulel a TMC er tia el techall.